خودا آسمان و زیمینَ 6 روزٚ میأن خلق بوکوده. آدم و حوایم جزوٚ هه خلقت بید و اوشأن خوشأنٚ روزأنَ خودا امرأ سر کودیدی، تا وختی کی شیطانٚ جا گول بوخوردید و وسوسه بوبوستید و درختٚ ممنوعٚ میوه جا بوخوردیدی. اطو بو کی گوناه دونیا دورون بمو و همه چی انقدر بد بوبوسته کی خودا زیمینَ سیلٚ مرأ بوشوسته و همه چیَ نوح و اونٚ خانواده امرأ دوواره شروع بوکوده. بعدٚ سالأنٚ سال خودا ایبراهیمٚ جا بخوأسته کی اونٚ جا ایطاعت بوکونه و ایبراهیمَ وعده بده کی اونَ ایتأ پیله میلتٚ پئر شأکونه. ایبراهیم ایطاعت بوکوده و خودا اونَ ایتأ پسر فده کی اونٚ نام ایسحاق بو. ایسحاقٚ پسر یعقوب بو و یعقوب 12تأ پسر دأشتی. ایتأ جٚه او 12تأ یوسف نام دأشتی کی خو پئرٚ عزیز دوردأنه بو. بزین یوسف مصرٚ میأن خوره ایتأ پیله کس بوبوسته و خوداوند اونَ قوت و مقام فده کی بتأنسته تومامییٚ خو خانواده‌یَ قحطی جا نجات بده. صدها سال بوگوذشته. ایسرائیلیأن مصرٚ میأن برده بوبوستید و خودا موسایَ اوسه کوده کی خو قومَ جٚه بردگییٚ مصر نجات بده. بزین کی موسی بمرده، یوشع خودا قومٚ رهبریَ به عهده بیگیفته و مردومَ به او سرزیمینی کی خودا اوشأنَ وعده بده‌بو، هدایت بوکوده. بزین خوداوند داورأنَ اینتخاب بوکوده، مثلٚ دبوره، جدعون و سامسون. اوشأن رهبرأنی بید کی قومَ دشمنأنٚ جا محافظت کودیدی و اوشأنٚ وسی جنگ کودیدی. ولی ایسرائیلیأن خوشأنَ دیگر قومأنٚ امرأ مقایسه بوکودید و خودا جا بخوأستیدی تا اوشأنٚ ره ایتأ پادشاه اینتخاب بوکونه. خودا خو قومَ پادشایأنی فده، مثلٚ شائول، داوود و سلیمان. ولی مردوم بازم خوشأنٚ گونایأنَ ادامه بدییدی و او چند صد سالٚ میأنی همه چی دوواره خراب بوسته. اوشأن نافرمانی بوکودید و خودایَ پوشتَ کودید. چندتأ پیغمبر مثلٚ الیاس، اشعیا، میکا و ارمیا اوشأنَ گوشزد بوکودید کی اگر خوشأنٚ گونایأنٚ جا توبه نوکونید، گرفتارٚ نتیجه‌یٚ خوشأنٚ گوناهکاری بیدی، ولی مردوم خوشأنٚ ره ننأیید. ایسرائیلٚ حکومت دو قسمت بوبوسته و شکست بوخورده و ایسرائیلٚ قوم بیگانه سرزیمینأنٚ دورون اسیر بوسته. دانیال خودا وسی بیسه و حاضر نوبوسته خودایأنٚ دیگرَ پرستش بوکونه و اطویی خو جرأتَ نیشأن بده، در حالی کی هیکسٚ دیگر ا کارَ نوکودی. کوروشٚ پادشاه ایجازه بده هر کدام جٚه او کسأنی کی تبعیدَ بوسته‌بید، وأگردید خوشأنٚ سرزیمینٚ وعده میأن، ولی خودا 400 سال ساکت بیسه. نه معجزه، نه تازه پیغمبر و نه حتی ایتأ فرشته، ولی وختی عیسایٚ مسیح به دونیا بمو، تومامٚ او سکوتأنَ بشکنه، حقیقتَ تعلیم بده و معجزه بوکوده و ثابت بوکوده کی اون خودٚ خوداونده. عیسی امی گوناهأنٚ وسی امی جایَ صلیبٚ سر بیگیفته و بمرده. اطویی نهایتٚ خو محبتَ امرَ نیشأن بده. عیسی جسدَ قبرٚ دورون بنه‌یید، ولی سومی روزٚ ره دوواره ویریشته. اون مرده‌یأنٚ جا قیام بوکوده و مرگ و گونایَ غلبه بوکوده. عیسی پیروان دونیا دورون سفر بوکودید و خودا عشق و محبتَ کی خبرٚ خوشٚ انجیل ایسه، دیگرأنٚ ره بوگفتید و کلیسایأنَ را تَبدیید. ایمروز هر کی عیسایٚ مسیحَ ایمأن بأوره، تأنه ایتأ قسمت جٚه هه داستأن ببه و اطو تأنیمی خودا محبتٚ امرأ دونیایَ عوضَ کونیم. دونیایی کی اونٚ دورونی جنگ و دعوا بیداد کونه و خودا عشقَ کس‌کسٚ میأن قسمت بوکونیم. ا داستأنٚ جا باشکوه‌تر دونیا دورون وجود نأره.